Se ria be si, povia mepe si. Va si da he deri povia mepe si lopli popre me te hina ma pe u cho pre be hi ku a na. Lopli popre pe u khale ba de te pu bebe no. Pe u na te ku te kia ni. Va te ne mia pre lu ke ya da a te ku te kia u ka da ka to hina ma a u na te pre to. Pe che u da ku li ku la ki bebe, pe du za sa ba te te bebe, pe zu u te u sa ba te be, te ku te kia hina ma u lo lopli popre no. A u to na ma a u to. Manaro, va se he te hina ma, povia mepe si, te ku te kia, te da a me pe kia, a pie te pa kia cha pe pe te ku te kia na ma ma me te hina ma Chomarya la ngo pre. Povia mepe, pe ni ha Chomarya la ngo shu shu, te ku te kia na ma a the si me kia shu shu so. Va he si ya povia mepe si va na va te ku te kia a u te cha to na ma to. Va te ne mia ma va te ku te kia ki hina hi ku ne ku te ku te kia na ma a u e la na si ma u cha cha. A pati la ma u cha cha. Mana hu te te be, povia mepe si, va se he te hina ma, va ki te ne hi ku ne ku te lo be, hi ku ne ku a ta kla he ri kia hina te ku te kia na u e cha ni. Mana va ki te ne Chomarya na Chomarya la ngo hina va te ku te kia te hina a si me kia lo ni. Te pa te ki, te ki a si me kia lo hina. Ra povia mepe si, te be ku be kia be ne, te be yo be si be ne, a mia te chu ka ne to. Pre da a mia te chu, pre da a se nge lo ne ri ne kia, ne te lo be lopli na ma ma Chomarya. Klia u e te bo e, se pu. Pe ki me pe kia te ku te kia te mu mia ri cha da a hia be pe na, klia u te bo e na ma ma me te? Ni da e Chomarya la ngo na, povia mepe si. Kunya se ke na se ke ria pa to. Ni da e Chomarya la ngo na. Na ni da e Chomarya la ngo na, Chomarya a la ngo na a de pe te ke chu ke be a se a na the na. A de pe te chu ke be, a de shu cha so cha pe se plo pa. Te mia su to he e. Cha su dia ta ke ya me. Ne cha he ke ya ne te pia te se, ne te ku te kia na, pe lu ke ya me chu cha ne to. Tha to. A he pie he kia po ne se plo pa. O te ke he be cha Chomarya na. Ne u khale be te te be no, pe u khale be te ma shu te lo be ni. Ku kira he be cha Chomarya na. Ku se yo Chomarya na. Te ru zi e Chomarya na, povia mepe si. Va chi he wa me te hina ma li cha se ku Chomarya la ngo he ni. Si te vi te ya, si te lo be, te pia te se, te be yo be si, te ku te kia lopli na dia cha lo da Chomarya lo he na. Petru a re la te ba, a ma du 5, a ma pu 7 na. Petru a re la te ba, a ma du 5, a ma pu 7 na. Dia cha lo da Chomarya lo ne na, povia mepe si, da a na na zi la ke na. Dia che shu kri pie cha te lo va na ne te su te pla. A pie cha te lo va na ne te su te pla. Kunya dia wa pe khale ke bia da te chu pre te le kre khale ke bia da mo hua te na to. Petru a re la te ba, a ma du 5, a ma pu 7 he po te da dia cha lo po he na. Dia cha po me te? Hi ku ne ku a te ku te kia, te pia te se lopli dia cha da Chomarya na. A ngo la sa ra me te? Povia mepe si, a ke lo na Chomarya na. Pe me cha da du to. Va me cha da du to. Ne me cha da du to. Lopli popre pe u na te ku te kia. Ku kira a lo du e te ke me te? A ke na Chomarya na. Te ru a ke na Chomarya na. Va me cha da du to, Chomarya, va a ke na ne. Va te u cho na, va de ke na ne, Chomarya. Ne si no u cho va hu te, ne si no che va ba te, ne si no ke va ba te, ne si no me va te, va me pu ne si no me va na pre. Va te lo be lopli na, va a ke na ne. Ki me na he ra te o lia na lia u te he na. Mate a ma du 6, a ma pu 33 na. မဿဲ ခန်းကြီး 6 အပိုဒ်ငယ် 33. A he pu te he ra, mia pu re la hia Chomarya che ke na a te cho te te na. Te da si lo be, a he ba si lo be, be hi ku a lopli pe te lo be na, a ke die po du si pa. A te o lia lia u na. Ku ke ra povia mepe si, va na ne lo e te cha e. A lo e te cha e, povia mepe. A lo me te ra? Na ba ti zi e Chomarya. Te ru zi e Chomarya. Zi e Chomarya he ra, zi e a te o lia na. Pu a te o lia u na me te? Die pu pa a ki he na a la hu to. Pu a te o lia na lia na, Chomarya pe la hu to. A be die pu va pa. Te ru dia ne se plo na ra, u chu pre ku ha na, u chu pre ku ha na. Mate a ma du 6 ku na pre he pu te ra, si ku si kia pa ra se, na tu le tu na, mo na tu, chui tu da mo na ma se na, u na tu se tu na. Pavia ma pe si. Te ku te kia na a bui te ra te cha to, te beyo besi na a bui te ra te cha to, de cha kia lo de Chomarya ku na. Tru zu e Chomarya ra, o chu pre se kri se lo, de te be Chomarya se, de pe su ne na Chomarya na. Mase a madu 6 ku na a he po pe hute he ra a na mya bu pe te o na chu ni. Na bati, le e le o le ku le sia a nge kaya de beyo besi, ku kia de le e le o le ku le sia le o chu pre be hi ku te kle na. Mya bu kala ya tu pu za pu na. A he pe na te pu te la ni. Mya bu kala ya te pu te la na. Te pu te la na a i sho pli ka no to. Mya ma pre da me lia si ba na. Lia si a na ma pre lu kaya me te pu te la me ma to. Na te pu te la na a me ke lia to. A i sho ke ba to he na. A ke ke ba to, a be plo ke ba plo si le e le o pa ro a nge sho vi a nge a no pa ta na nge a be plo ke pre lu kaya to. Manara ta na na ta na ta le na ta ne a nge. Chomarya de e de o e si. Pre lu kaya na ngu du pri du la klo na te pu te la tu pu za pu. Ra me te Chomarya de e de o pe to o cha to, pavia ma pe si. Chomarya de e de o pe pa e. Tru zu Chomarya na. Kunya na ma pia se ne so a ma, pavia ma pe si. Chu to o te cha zu o to te o to le e le o to. Pavia va he si. A lo e te cha pre. Chomarya kui pe da ro te cha to, a kui e pe te cha pre na ma me te. Te zu te nya pre. Tru zu e Chomarya. Zu e Chomarya, zu e a langu. Chomarya langu na to be. Chomarya langu na ma ma va ngi. A bu ya tro pu Chomarya langu he na ma to me te, Chomarya langu ma ma te ma te cho. Tru zu na. Pavia ma pe Chomarya langu te bui te te re na ne ni be pa. Kaya de a se plo ku kia de me te. A se plo ku kia de le ke le si a nge te he na Mate akaji 6 ku na he po pe. Si se plo ku kia de si le ke le si a nge na mya bu kala ya so mo so bu na he pe na. Te pu te ki na he na. Si mya ma te pu so mo so bu si na. Si i zia ka no to he na. A i zia ka to mana de Chomarya de si te ku ha sia cha he na. Si mya ma so mo so bu pe te be be a o na pa ni, a o na ba ni. Pre lu kaya na pe ngu du psi du la na so mo so bu a, pavia ma pe Chomarya de pe pa. Tru zu na, pe zu Chomarya to he na ma. No pe sodo te ku ha sia cha. Pe sodo le e le o mana ma pe te su de de pe zu Chomarya to ku ki ra. Pe mya ta be na si na ma o cha. Pavia ma pe zu ro lu Chomarya po kunya ke na ma. Pe o te ke pa te ta ba pe pe te pia te se o to na o ta pre to o lo lo pli pu pre. O de ku li ku la ke kaya du za. So ria lo pli pu pre o lo pre. Manara se pu pe ki si ple kia na te beyo besi te ku te kia na klia u he te bo e na ma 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 te. Zu e Chomarya na, zu e chu e Chomarya langu na. O chu pre pu Chomarya langu te he na. Mya bu ka tu pu za pu te pu te la na. Chomarya de e de o e si ta na ta na nge ku kia o ne ta me he na. Te pa te kia pe ku kia o ne na ku ma. Pa ro pa e pa o te o pa o te. Pe ku kia o ne ta sie pu nge pa la nge pa. Te ku te kia na lo pe to, te beyo besi lo pe to. Me ta o ne me, zu e Chomarya na. Pa ro pa Chomarya ta ri o ne te pe va. Va le e le o, va le ku he se cha Chomarya ta ri ta. Va se plo pi to, o ta na Chomarya si no o chu pre va, te va o chu pre. Pa ro nge va ku kia to. A di ka ye ta na Chomarya si no o chu pre va, te va o chu pre na pre. Be se plo na o chu pre te Chomarya a ngi na. Chomarya mya kwe to ko ke ni lo pe. Pavia ma pe si. Yoha a madu 1 a mapu 29 na. Byace Yesu Kri na pie kia lo pe te su. Sia na si mi pu, Chomarya si mi pu na pie vi kia lo pe te su. A pie cha kia lo pe te su. Kunya a si pie kia po pe me te. Te pia te se te beyo besi lo pli. Pe ku re de cha kia po Chomarya. Pe de cha cha kia, pe te ku te kia, te pia te se lo pli, de cha cha kia Chomarya hu te he na ma. De cha cha kia na te zu te nya pre. A kia na Chomarya na pre. Pe te chu pre, a kia na Chomarya. Va me cha te cha to Chomarya. Sia pu va na tu le tu a nge va me cha to to. Sia pu va o vi to a nge va me cha de du to to. Ne me cha lo pre. Va te chu pre o re ne ta ku ku. Me du te pe su du pu a be ne se na. Va me na te ke to. Pavia ma pe si va he si ha. Te ku te kia na me pie pe se plo ni. Te ku te kia na a bui te ra o te cha to. Te beyo besi na a me pie pe se plo. Ku kia ta me, beyo besi ta me. Va he si pe chu pe zu e nya e Chomarya pe he mana pe se plo ku na pe ki ku kia ne he ku ne ku e pa hu te o pa hu te ku he sia cha pa hu te pe ki da ku kia na ta he he na ma. Pe ke re su lu u chu pre fu a be Chomre se na chu be pa tu. Mete pe da kukia na ru nge da pe be ksu ka ru ke pa. Pe ke da kukia na le ile o nge na pe be mia pu le ile o nge pa. Seplo kukia te kana no pe ni. A no pe para pe kru ke e seplo te ku te kia no pe a ki para pe lu ta pa ke no Chomre a te no. Chomre a klia klo Chomre a. Se yu no che pe klia na te bo pa. Ku kira pe via ma pe si va se hiu te te myu te la. Kukia na ka bu yu to. Chomre seplo to. Kukia ta me a ke no Chomre, a ke no Chomre a. Te par kia pe singi, Chomre si no che klia te bo pe singi, mana pe che to, a me te pe che che to, me te pe yo kukia na da te che ngi na. Va ki kro ka a to va singi va. No, ni da Chomre la ngo che chatin da si. No. Cho be si da te che te ke na Chomre a kui cho be si, ho li cha se si. E na ma a to Chomre seplo pe singi, pe mi be to me te, pe kukia na le lo ngi, pe to te te na ma, i pa i te u pa te va be i zia te pe te ne se su le i le zia. Le mia pu zia ngi ku kira ta ple ta kia klo da Chomre a kia klo te be Chomre a se mi ta na me. Lo lo plia ke se ke ma ma te ku te kia, seplo te ku te kia ku kira, a chu cha lo na pre, pe che su kia lo na Chomre a kia klo na pre. Pe via ma pe si, pe ki chu cha pre de, mi pe kia du, te ku te kia ni, te ku te kia na, a bu na te che to, a mi pie pe te u chu pre pre, a chu su kia pe te u chu pre pre, kukia ta mi a kia na Chomre na. Chomre me ko du pa, va he ora lo i u a i zia to, va he na ma to ni pe via ma pe si ha. Va si he o te na i zia, mana i zia na, zu i Chomre ra i zia. Zu i Chomre la ngo ra i zia. A kia te u chu pre de, Chomre te ku ku ra i zia te na. Chomre pie kia te lo pe te su te pla. A si pie vi kia kia po pe te ku te kia te pia te se lo pli. Pe ke re de sa le na Chomre, ma pe ke re pie sie de du na pe ne. Pe ke pie sie de du na pe ne ke he he na ma a nyi pa. A chu be to, a bu to, pe da le te pia te se na da le du cha pa pa. Pe ke a kia na Chomre na ma. A pia se na Chomre ngi na u te che to. Pe via ma pe si va he si. Na. Va he si, pe via ma pe si. Na, va na ne, ke re te be de mo ko ngi na. Chomre mi pe va na ne na. A ya na te ka to. A we sa na te nyi pre. Sa nyi te nyi pre a te pli lo la te ni sa te chu pre te le kre he ku shi ba nyi cho ni. Te ne mia na. A yu de Chomre nyi pa te. Te pia te se du nya pe ke re che de nga ra ni mi te pe te su na. Pe te su pe ke re che de nga ra na. Te pia te se du ni ani pe via ma pe si. Mana bia che Chomre bia che shu mi pe pe wa sa nyi te nyi. A te pli lo. Ku nya va na ne te pia te se be pe ba hi ku ne ku a te pli te pli ana. A le hi te ka to pe via. Chomre ke mi na lu no sa na to. Te se ka ku a mi lo pe pe ni. De pe ke a che mi to me te a lu e te zu te nya. Hebrew a ma lu she te a ma pu sa shu na he te te zu te nya ke u to a be va seplo to Chomre na. A to mi to cha Chomre seplo to na. A lo e te zu te nya pre. Zu i Chomre ki da u ina ma pe te lo a ta kle na. Pe te pia te na a du ba te ku klo no ku so pe te ni de no ko a be to pe he to kle lo pli Chomre pie ta wo mi lo pe pe pa. Pe via ma pe si. Chomre la ngo na. Te cha se bia che mi chu si kukia ki da ta plu ta pe du si pa. Ra si ke a be ke du. Te pia te se de Chomre a pe bia che Chomre a te ku ku pa. Ra si ke ni be di te mu te pui te ke chu ke be bi si u ke le na pa. Ye na ma va te ku cho be chori cho bu da lo pli po pre ngi. A kia pe te lo pli pe te u chu pre te ku te kia lo pli a kia lo na Chomre na. A no pa te tu ke ya ngi e te tu ke ya a na Chomre na. U chu pre hu. Ke ya da u da Chomre te ku ku na. Da pu su ne na Chomre te ru u chu pre na. Chomre mia ko pe te na te na ngi. Ta si te chu pre te lek se pa. A te ri te reo ni lo pe di pe pa. Chomre ke sori pe via ma pe si lo pli po pre. Bi pe u ke le na. Pe ke ni be di Chomre te ke chu ke be ni. Chomre a te ke chu ke be na ke tu le te klia ke lo du na. A pe te ku te kia de a nu pie ni ke le a ke de me pie pe te u chu pre de pe ku te hi pa ni. Te bui Chomre sori si. Bye bye na. Chomre sori.